Asaun eviksaun ne'ebé governu liuhusi SEATOU hala'o daudaun ba preparasaun Simeira ASEAN sai hanesan solusaun provizóriu ida no la'ós solusaun ba tempu naruk atu realoka komunidade sira ba moris dignu. Krítika ne'e hato'o husi líder Movimentu Reafirmasaun Reformasaun Nasionál, César Valente, hato'o ba STL iha postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau, sábadu semana kotuk. Valente dehan, governu la hamosu planu ne'ebé sustentável ba realokasaun komunidade sira. Tuir nia vizaun, impaktu husi desizaun ne'e sei halo povu moris namkari no sabraut fali wainhira atividade Simeira nian remata ona. Eviksaun ida governu halo ne'e koinsidénsia ho Simeira CPLP, oh, Simeira ASEAN ne'ebé atu mai. La'ós tanba ideia ida para atu realoka povu ne'e iha moris kondisaun dignu, lae. Signifika katak depois de Simeira ASEAN halo hotu tiha, ita sabraut hela fali. Povu ba hela arbiru de'it, ita kazu konkreta ba hela sa'e Tasitolu rai leten. Foho leten. Autoridade Likisá sira mai duni. Balu sofre dala rua ona. Primeiru maka duni iha Dili. Depois sira fatin la iha, rai la iha, sira ba hela dada kalen aat iha foho leten be Tasitolu nian hanesan 99 sira tun husi ai-laran. Agora ba duni fila fali. Valente foti kazu konkreta kona-ba komunidade sira ne'ebé hela iha foho leten Tasitolu ne'ebé hetan asaun duni husi autoridade sira. Nia kestiona kazu balun ne'ebé sofre eviksaun dala rua, dahuluk duni sai husi Dili sentru, no tanba rai la iha, sira obrigadu ba dada kalen aat iha foho leten Tasitolu hodi subar, hanesan situasaun iha tinan 1999, wainhira populasaun sira tun husi ai-laran. Líder movimentu ne'e mós husu fali konfiansa no promesa sira ne'ebé hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba populasaun sira, hodi husu atu ukun-na'in sira labele haluhan istória no sofrimentu ne'ebé povu liuhusi iha tempu pasadu. Carmen Ximenes, STL News.